Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, hepetoma ʻāpī, e haʻapiʻiraʻa ʻāpī atoʻa ia tā tātou e tuatāpapa mai i teie hepetoma nei. Māuruuru ā ia tō tātou Atua, ʻoia i ʻāmui ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe ia tātou ʻia tuatāpapa ʻāmui i tāna parau, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, ʻoutou atoʻa, ʻoutou i Niʻa Mataʻi nei, tō Raro Mataʻi mā, tae noa atu i te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae, e tae roa atu i te mau pae Matuita mā, ʻia tauturu mai, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i te fārereiraʻa nō tātou, e tuatāpaparaʻa tātou i tāna ra parau. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i teie mau faʻanahoraʻa, i niʻa iho i te tahua natirara, i ʻō nei i Pōrīnetia nei, ʻaore rā e rāpae atu i Pōrīnetia, te mau vāhi atoʻa e taehia atu nei i teie mau haʻapurororaʻa, Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te fārereiraʻa nō tātou. ʻOutou atoʻa i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i niʻa iho atoʻa i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, tē tere ra ʻoutou i tā ʻoutou vāhi ʻohiparaʻa, ʻaore rā i te vāhi tā ʻoutou e haere ra, ʻia haʻapaʻo maitaʻi i niʻa iho i te purōmu, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaroʻo mai i te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō tātou. Nō reira i teie poʻipoʻi, ʻoaʻoa tātou i te fāriʻiraʻa mai i tō tātou ʻorometua Manate, nō reira, ʻia ora na maitaʻi tō ʻorometua Manate, māuruuru maitaʻi i tō tātou ʻāmui-hōʻē-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E, ʻia ora na maitaʻi Nevada, tae noa atu ia Mauna, ia Anselme, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou. I te parau mau, ʻua tomo tātou i roto i te hepetoma ʻāpī, nō reira, ʻia riro ā teie hepetoma ei faʻahanahanaraʻa ia i tō tātou Atua, nā roto ia i teie nei tuatāpaparaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana, e tae noa atu i teie hepetoma. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Manate, tō tātou atoʻa taeaʻe Anselme, rotopū atoʻa ia tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻia ora na maitaʻi, taeaʻe Anselme, māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa. ʻOia mau, taeaʻe Nevada, māuruuru ā i te Atua, tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e ʻia ora na tō ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei, nō haʻapurororaʻa i terā mahana, terā mahana, e faʻatae atoʻa nei tāpaʻo aroha i te ʻorometua Manate ʻo tē ʻāmui mai, e teie tuhaʻa nei. E tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna e haʻapaʻo ra i tā tātou mau haʻapurororaʻa. ʻIa maitaʻi tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i roto i te parau mau nā te Atua. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. ʻIa, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme. E nō reira, e hoa here mā, hou tātou e haere roa atu ai i mua, i roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa atoʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa noa teie ia tātou. Teie tā tātou e rave nei i teie taime, teie mahana, e teie hepetoma tāʻatoʻa, e haruharuraʻa noa teie. Nō reira, māuruuru maitaʻi rā ia tātou, i te ʻāmuiraʻa mai i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e hōroʻahia nei, i te mau hepetoma atoʻa, ʻa māuruuru tātou i te Atua, nō te reira mau maitaʻi atoʻa tāna e hōroʻa mai nei nō tātou. Nō reira, hou tātou haere atu ai i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e ani noa vau i tō tātou ʻorometua Manate, ʻāmui ia tātou i roto i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope, te Atua pūai, māuruuru ā nō teie hepetoma ʻāpī tā ʻoe i hōroʻa mai, māuruuru atoʻa nō te maitaʻi atoʻa tā mātou e fānaʻo noa nei i te mau taime atoʻa. Nō reira i teie poʻipoʻi, ʻa pāpetito mai ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa, e ʻia riro atoʻa te reira ei paturaʻa ia i tō mātou faʻaroʻo, i roto ia i te raʻatiraʻa tō te taʻata e tō te Atua. Nō reira, tā mātou ia pure, e fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara i roto ia mātou, i te iʻoa o Ietu Metia, mātou e pure atu nei. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Manate nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. E hou tātou e haere mai ai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi ʻāpī nei, e ani noa vau i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻia hōroʻa mai te tahi mau manaʻo poto noa i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e hiʻo mai nei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. ʻOia, taeaʻe Nevada, māuruuru. E te tumu parau i te hiʻohia mai, te hepetoma i maʻiri, tē nā ʻō ra ia, te mau ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa o te aroha. ʻOia hoʻi, tē vai ra te mau ʻohipa i tupu i roto i te tere o ʻĪteraʻera, te faʻaruʻeraʻa i ʻAifiti, e tae roa mai i Tanaana. Tē vai ra te tahi mau ʻohipa i tupu, e tā te Atua ʻohiparaʻa mai i roto ia rātou. E nō reira, tē vai atoʻa ra te mau ʻōroʻa i haʻamauhia, i faʻataʻahia, te tahi mau tāpaʻo, tē hōroʻahia mai, tā te Pīpīria e faʻahiti ra, ei haʻamanaʻoraʻa nā te tamariʻi ʻĪteraʻera. E te tahi ʻīrava tumu tā tātou i haʻapaʻo mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, terā ia i roto i te Iosua i te pene 4, mai te ʻīrava 23, e tae mai te ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra, nā tō ʻoutou Atua hoʻi nā Iehova i haʻapāpā marō i taua pape ra o Ioritana, i mua iā ʻoutou. E tae noa aʻera ʻoutou i te tahi pae ʻaura. Mai tā tō ʻoutou Atua tā Iehova i rave i te miti ʻuteʻute ra. Tāna i haʻapāpā marō i mua iā tātou, e tae noa mai rā tātou i te tahi pae. E te ʻīrava 24, i niʻa hoʻi ia tā tātou tumu parau nō te hepetoma atoʻa nei, e nā ʻō ra. ʻIa ʻite tō te ao atoʻa nei, e au ʻĪteraʻera anaʻe, ʻia ʻite rā tō te ao atoʻa nei, i te huru o te pūai o te rima o Iehova, e ʻia mataʻu hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou Atua ra, iā Iehova e a muri noa atu. Nō reira, tē vai ra ia te mau tāpaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa iā ʻĪteraʻera. ʻIte ia tātou, te puta a Iosua, e tō ʻĪteraʻera rātere ai terā pae mai i te pape Ioritana. Tē vai ra te tahi faʻaueraʻa, te tahi faʻanahoraʻa, tā te Atua i ani iā rātou, i tā tātou he tataʻu pauroa i teie nei. ʻIa tae te hōʻē taime, ʻua tae te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā pae mai i te pape Ioritana. Tē anihia ra te mau tiʻa nō ʻĪteraʻera hoʻi, 12 rātou, ʻia rave i te ʻōfaʻi, te tahi mau ʻōfaʻi, i roto i te, i roto i te taora nō Ioritana, 12 tā te maʻitihia, e 12 atoʻa ia ʻōfaʻi, nō te ʻāfaʻi terā pae mai i Ioritana. E ʻua patu ʻo Iosua i te hōʻē fata. Fata haʻamanaʻoraʻa, te tahi atoʻa ia tāpaʻo haʻamanaʻoraʻa nā ʻĪteraʻera. E te tahi taime tē ui ra te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, te mau tiʻa, e haʻapaʻo i te tumu nō te reira. Maori rā, ʻia nehenehe ʻĪteraʻera i roto i te uʻi tā rātou e ora atu i Tanaana. ʻIa ʻite rātou i teie fata, ʻia haʻamanaʻo rātou ʻohipa tā te Atua i rave nō te faʻaoraraʻa mai rātou. E mai tā tātou, tā Iosua e faʻaʻite ra, e puta teie nei, Exodo atoʻa. Te rātereraʻa mai o ʻĪteraʻera, mai ʻAifiti mai. Te mea tāpaʻo rahi mātāmua, maori rā te rātereraʻa rātou nā roto i te miti ʻuteʻute. Te tahi ʻohipa te reira, ʻaita te taʻata e riro paha e tae roa mai i teie mahana nei, tē vai ra paha te tiʻaturi ra, ʻaore rā tē vai ra te tahi pae ia, e ʻāʻamu noa te reira. ʻAreʻa rā nō ʻĪteraʻera, e ʻere i te ʻāʻamu noa, e tāpaʻo. E muri mai, ʻua ʻite tātou te mau uʻi atoʻa e faʻaruʻe i ʻAifiti. Terā uʻi taʻata paʻari, mau tino taureʻareʻa paha ia, e haere mai te paʻari ra, e piti ana ʻo rātou tei tae e tomo ra i roto i Tanaana. E teie uʻi tā Iosua e arataʻi ra i Tanaana, te parau ra, te piti o te uʻi. Te feiā ia, te mau taʻata, mau tamariʻi ia i fānauhia i roto i te mētēpara, roto i terā roaraʻa 40 matahiti. E pāpū mai te ʻīrava, haʻamanaʻo rā i te miti ʻuteʻute, tā rātou i rātere mai, e haʻamanaʻo atoʻa rā, iā Ioritana, tā rātou i haere terā pae mai. E tāpaʻo haʻamanaʻoraʻa nō te aroha i te hāmani maitaʻi a te Atua. E rave rahi roa atu ā te mau manaʻo e faʻahitihia ra, ʻia ʻite paʻi tō ʻĪteraʻera, terā Atua ora, tē tiʻa ia rātou i roto i te mau temeio taʻa ʻē. E te mea te ui nō tō rātou manaʻo. Tae mai paʻi i te matahiti 2025. E aha tō tātou manaʻo, i niʻa i te ʻohipa e tupu ra nei iā ʻĪteraʻera. Aroraʻa rahi tā ʻĪteraʻera. ʻOia i tīaʻi hōʻē, te parau, terā te nūnaʻa e nuʻu. Teie rā rahiraʻa nūnaʻa, e haʻati ra iāna, e aro mai ra iāna. E tē vai noa mai ra iā ʻĪteraʻera, tē manuia noa mai. ʻAita ānei tātou i ʻite atoʻa ra te rima o te Atua i te pārururaʻa i te nūnaʻa taʻata. ʻAreʻa rā, teie te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra nō tātou, teie mau tāpaʻo, faʻahaʻamanaʻoraʻa, e te mau ʻōroʻa tā ʻĪteraʻera e haʻapaʻo nei, e haʻamanaʻo ra ana rātou, mea nāfea rā tō te Atua tīaʻi ra ia rātou. E tē vai ra hōʻē pāpaʻiraʻa tā te vārua o te tohu e parau ra, nā ʻō ra, te manaʻo faʻaoti atu ai au. ʻAita tātou e haʻapeʻapeʻa noa ananahi. Maori rā, ʻo tē moʻehia ia tātou, e mea nāfea tō te Atua arataʻi ra ia tātou, e tāna mau haʻapiʻiraʻa i maʻiri na. E hiʻo, e tano atoʻa terā parau, nō tātou, nō tāua i teie mahana nei. ʻAita ānei ʻoutou i ʻite, tā te Atua tīaʻi ra, tā te Atua pāruru ai ʻoutou i tō ʻoutou oraraʻa e tae mai i te ʻoipoʻi, tae mai i teie mahana. E au atoʻa paha tātou ʻia haʻamanaʻo, mea nāfea rā te Atua mana hope i te pāruru, te arataʻiraʻa, te faʻataʻa maʻa atoʻa ra ia tātou i terā mahana, i terā mahana. Nāna hoʻi te mau mea atoʻa ra, tā tātou ʻia fāriʻi nei. Nō reira, te tahi manaʻo, te Nevada, e haʻamanaʻo ai te mau tumu parau i hiʻohia mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. Terā ia hoa here mā, ʻua hiʻo mai ra tātou, faʻaroʻo mai ra tātou, te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati i tāpae aʻenei. Nō reira, haere mai tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa ʻāpī nā tātou nō te hepetoma nei, tē nā ʻō ra tōna upoʻo parau ē, te aroraʻa i muri mai i te mau aroraʻa atoʻa. Tā tātou teie tumu parau nō teie hepetoma tāʻatoʻa, tā tātou e tuatāpapa ʻāmui atu, e taiʻo atu ʻoe i tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma nei, i roto i te Iotua pene 10, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻaore roa e mahana e au i te reira mahana mai mutaʻa iho mai ā. E i muri atoʻa iho nei, i te faʻaroʻoraʻa a Iehova i te reo taʻata. Nā Iehova hoʻi i aro i tā Iteraera tamaʻi. Terā tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma nei, nā ʻō nei au e hōroʻa atu te tahi mau manaʻo ʻōmuaraʻa nā tātou, nō te tumu parau nei, ʻoia hoʻi te aroraʻa i muri mai i te mau aroraʻa atoʻa. I roto i tō tātou ao i teie mahana, tē tupu nei te mau aroraʻa i te mau vāhi atoʻa. Tamaʻi i roto i terā nuʻu, terā nuʻu ʻataʻata, e terā nuʻu ʻataʻata, ʻaore rā tamaʻi i roto i te ʻutuāfare atoʻa. ʻAore rā te fētiʻi. Aroraʻa atoʻa i roto iā ʻoe iho. Tē vai ra terā aroraʻa i roto iā tātou nei. E te fifi o te oraraʻa ʻutuāfare atoʻa. Tē vai ra atoʻa terā oraraʻa, aroraʻa i roto i te oraraʻa tōtiare. Terā rā, i muri mai i teie nei mau fifi tā tātou e ʻite mata nei, tē vai ra te tahi ʻohipa ʻaita tātou e ʻite atu ra, i ʻō mai i te reira mau fifi tā tātou e ʻite mata nei, terā paʻi e parau ē invisible i roto i te reo farāni, ā? E aroraʻa teie i roto i te oraraʻa pae vārua. Tā tātou e ʻore e haʻapaʻo nei. Terā rā, tē ʻitehia nei teie mau fifi tāna e faʻatupu nei i roto i te tāʻatoʻaraʻa o te ʻaʻamu o tō tātou oraraʻa i te taʻata nei. Teie aroraʻa, i roto ia i te Atua e ʻo Tātani. E te reira aroraʻa, ʻua tupu te reira aroraʻa i roto roa i te raʻi. E tae mai ā te mahana, i roto i tō tātou oraraʻa nei, tē tupu noa nei ā te reira mau aroraʻa. Nō reira, ʻōmuaraʻa teie, nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i teie hepetoma, i teie mahana, e teie atoʻa hepetoma tā tātou e rātere atu nei. Nō reira, e te ʻorometua Manate, i roto i teie ʻōmuaraʻa nā tātou, i tā tātou tumu parau, i roto i te tuhaʻa mātāmua, tē nā ʻō ra, raʻatira o te nuʻu a te Fatu. E hōroʻahia mai te tahi mau ʻīrava nō tātou, i roto i te Iotua te pene 5, ʻīrava 13 tae mai i te ʻīrava 15. Nō te aha Iotua i ani ai i taua taʻata ra, nō mātou ānei ʻoe, e nō tō mātou mau ʻenemi ānei ʻo ʻoe. Tē vai ra paʻi terā taʻata i tiʻa mai e tāna ʻoʻe i roto i tōna rima, i mua ia Iotua, e ʻia taiʻo tātou i teie ʻīrava, te pene 5, Iotua te pene 5, mai te peneiaʻe e taiʻo mai te ʻorometua Manate, Iotua te pene 5, ʻīrava 13 e tae mai i te ʻīrava 15. Māuruuru maitaʻi. E taiʻo atu nei au, Iotua i te pene 5, ʻīrava 13 tae atu i te ʻīrava 15. E taua parahiraʻa o Iotua i pīhaʻi iho ia i Ieriko ra, ʻua nānā aʻera i tāna mata. Hiʻo aʻera, e inaha, tē tiʻa noa mai ra te hōʻē taʻata i mua iāna. Mā te ʻoʻe i unuhihia i tāna rima, ʻua haere atu ra Iotua iāna ra, e ʻua nā ʻō atu ra iāna, nō mātou ānei ʻoe, e nō tō mātou mau ʻenemi ānei? ʻUa nā ʻō mai ra ʻoia, e ʻere, i haere mai ra vau ei raʻatira nō te nuʻu a Iehova nei. ʻUa tīpapa ihora Iotua i raro, tōna mata i te repo, ʻua haʻamori atu ra, nā ʻō atu ra, e aha tā ʻoe parau, e taʻu Fatu, i tō tāvini nei? ʻUa nā ʻō mai ra taua raʻatira o te nuʻu a Iehova ra ia Iotua, ʻa tātara na i tō tāmaʻa i tō ʻāvae ihora, e vāhi moʻa hoʻi tā ʻoe e tiʻa mai na, e ʻua nā reira hoʻi Iotua. Teie nei, tō ʻorometua Manate, nō te aha paʻi terā uiraʻa tā Iotua i niʻa iho i te taʻata nei, ʻo vai mau teie i haere mai, i roto i terā parau ē, e tātara atu tō ʻoe tāmaʻa, tē vai nei rā te tahi mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai nō tātou, māuruuru maitaʻi. ʻIa tuatāpapa maitaʻi anaʻe tātou i teie parau tā Iotua e hinaʻaro e faʻahiti nei ia tātou, nā mua rā tātou e hiʻo mai i te reira, e ʻoia tātou ʻia hiʻo mai, e aha te ʻohipa i tupu i nā mua aʻe. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene 3, e i te pene 4, tē faʻahitihia ra ē, te tomoraʻa atu ʻĪteraʻera i roto ia Tanaana. Maoti rā, nā roto ia i te aha, nā roto ia i tō rātou haereraʻa nā roto ia Ioritana. E i muri mai, ʻia tae anaʻe tātou i roto hoʻi i terā pene 5, mai te ʻīrava 2 e tae atu i te ʻīrava 10, tē faʻahitihia ra te parau nō te pāta, e terā faʻaʻāpīraʻahia i terā faufaʻa, nā roto ia i te peritomeraʻa. Maoti rā, teie nā ʻohipa, nā e piti ʻohipa, e taipe teie, e tāpaʻo teie, nō te Atua teie nūnaʻa, ʻo te auraro i te Atua. Nō reira, i muri mai i te ʻaroraʻa rahi i tupu i roto ia ʻĪteraʻera, tae noa atu i te ʻaroraʻahia i teie nei ʻoire ia Ieriko, tē hinaʻaro nei te Atua i faʻaʻite atu, i faʻaʻite ia Iotua, ʻo vai mau ā te raʻatira o te tamaʻi. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i tā tātou ʻīrava 13, tē faʻahitihia ra ē, ʻo te tahi ia terā, nāhea parau na, ʻo te tahi fārereiraʻa manaʻo-ʻore-hia. Ā? Nō te mea, tē faʻaineine ra rātou i te haere e hiʻopoʻa ia Ieriko, terā rā, tē tiʻa mai nei hōʻē taʻata i mua iāna, ia Iotua, e tē vai ra hōʻē moihaʻa i roto i tōna rima, nō te faʻaʻiteraʻa ē, ʻua ineine ʻoia i roto i taua ʻaroraʻa. Nō reira, e ui paʻi tātou ai ē, e aha paʻi te auraʻa, ā? E aha te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tātara mai, mai roto mai i teie mau ʻohipa tā Iotua i rave? Tē tiʻa mai nei teie nei taʻata i mua iāna, i muri mai tē faʻahitihia ra ē, tāhopu atu ra, ā? Tīpapa atu ra ʻoia i raro i te repo, e ʻia faʻahiti-anaʻe-hia tātou i te reira mau mea, maoti rā tē vai ra te parau nō te haʻamoriraʻa. Ā? ʻAita e ʻaro atu ra, tē haʻamorihia ra. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, te tahi tuhaʻa o te tahi mau pāhonoraʻa maitaʻi paha, maitaʻi paha noa ia tātou ai ē, eʻita te Atua e hinaʻaro, i roto i te ʻaroraʻa, e au ia te tahi faʻanahoraʻa, ʻaore rā te tahi te tahi mau faʻanahoraʻa maitataʻi, ʻia hiʻopoʻahia te taime ʻa ʻaro ai. I roto rā i teie ʻīrava tā tātou, eʻita te Atua e hinaʻaro ʻia nā reira tātou. Nā roto rā i te aha? Nā roto ia i te auraroraʻa, te tiʻaturiraʻa tātou ai ē, ʻo te Atua te pū, te tumu o te mau mea atoʻa e manuia ai te taʻata. ʻUa hiʻo atoʻa mai tātou i te reira, i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou nā mua aʻe nei, ʻauaʻe te Atua, ʻauaʻe te auraroraʻa e te haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua, i manuia ai te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō Iotua atoʻa, nō tātou atoʻa i teie mahana. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ai ē, tē parau atoʻa ra te Atua ia Iotua, ʻa ʻiriti ʻoe i tō tāmaʻa, tō ʻoe tiaʻa, nō te mea e vāhi moʻa teie. Tōna auraʻa, tē vai ra te tahi parau ai ē, ʻo te Atua te raʻatira parau mau o te nuʻu a Iehova. Nō reira, mea, e ʻere nā roto i te pūai o te taʻata e manuia ai tātou, mea nā roto rā te mana o te Atua. Nō reira, tāʻu e parau atu arauaʻe, te manuiaraʻa, e ʻere mea nā roto i tā tātou mau ʻaravihi ra, mea nā roto rā i te auraroraʻa. E teie parau tā ʻEne vada, teie paʻi vāhi tā Iotua e tiʻa mai nei. I te parau mau, tē haere nei ʻoia e ʻaro. Terā rā, e ʻere paʻi terā ʻaroraʻa, terā manuiaraʻa tō ʻĪteraʻera, nō tōna hanahana, e ʻere roa atu. Mea nā roto i terā faʻanahoraʻa ē, e ʻohipa terā nā te Atua, e haʻavāraʻa terā nā te Atua. Eʻita rā te Atua e hinaʻaro e haʻavā i roto i te ʻino. Nā roto rā te faʻaʻite i tōna maitaʻi, i tōna tura, e tōna pōraʻo ʻore. E nō reira, e ʻere paʻi nā roto i tā tātou raveraʻa e maitaʻi ai tātou, e faʻaʻite ai tātou ai ē, e taʻata hoʻi tātou, e ʻere roa atu. Mea nā roto rā i te Atua, ʻo tei faʻaʻite i tōna parau-tiʻa, e tae noa atu i tōna mana hope. Tē ʻite nei tātou ai ē, teie uiraʻa, nō tātou ānei ʻoe, ʻaore rā nō tō mātou mau ʻenemi? Te parau ra, mā te mea rā ē, te parau ra i te Atua, e ʻere roa atu nō ʻoutou, e ʻere atoʻa atu nō tō ʻoutou mau ʻenemi. E aha ia tōna auraʻa, ā? Tōna auraʻa, ʻaita roa atu te Atua i piri pae atu, ā? Ia ʻĪteraʻera. Terā rā, nā tātou e aha, nā tātou e haere atu i te Atua. E ʻere paʻi nā te Atua e haere atu i ʻō, ʻaore rā haere atu i ʻō. Nā tātou rā i teie mahana, hinaʻaro tātou e maitaʻi tātou, ʻua ʻite tātou tei hea rā te maitaʻi. Ā? Nō reira, te manuiaraʻa o teie nei ʻaroraʻa, e ʻere ʻia ʻite tātou ai ē, ʻia ʻite paʻi tātou mai tā Iotua e faʻahitihia ra. I hea rā ʻoe e pārahi ai? Ā? I pihaʻi iho ia mātou, ʻaore rā i pihaʻi iho i tō mātou mau ʻenemi? E ʻere roa atu teie mau uiraʻa e au ʻia uihia i mua i te aro o te Atua. Nō te mea, ʻaita te Atua i roto i tā tātou mau ʻōpuaraʻa. ʻO tātou rā tei faʻaō atu ia tātou i roto i te mau ʻōpuaraʻa maitataʻi a te Atua. Nō reira, terā ia te tahi mau pāhonoraʻa tāʻu e nehenehe e pāhono atu i teie nei uiraʻa mātāmua. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Manate, nō te reira mau pāhonoraʻa maitaʻi roa, māramarama maitaʻi e moe tātou. I roto hoʻi rā i terā uiraʻa tā Iotua, nō vai ʻoe, nō mātou ānei, nō tō mātou mau ʻenemi ānei, tē nā ʻō ra te taʻata ē, e ʻere roa atu. Terā e tōna auraʻa, mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti ra te ʻorometua Manate, teie e tiʻa mai nei, nō te ʻaroraʻa, te ʻaroraʻa, e teie ʻaroraʻa, e ʻere roa atu nā Iotua, e ʻere, ē? Nā te Atua iho ra, nō te mea, nā te Atua e ʻaro i teie mau taʻata e ʻore e auraro mai nei iāna. Māuruuru maitaʻi. I roto i te Iotua pene 5, e te taeaʻe Sam, ʻīrava 14, 15, hōroʻahia mai te tahi mau ʻīrava Atua, mai ia Isaia 37, ʻīrava 36. I terā tātou e taiʻo pauroa, e hiʻo noa mai tāua i te Iotua pene 5, ʻīrava 14, 15. Te uiraʻa e au nei, e aha paʻi tā tātou e ʻite nei nō niʻa i te tiʻaraʻa o te raʻatira, raʻatira o te nuʻu o te Fatu? Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. ʻOia mau, e uiraʻa faufaʻa rahi atoʻa teie te taeaʻe Nevada. ʻOia rā, te uiraʻa ʻoi paʻi ia teie, i au hoʻi terā uiraʻa mātāmua tā Iotua e faʻatae ra i teie tiʻa nei. Nō mātou ānei ʻoe, e nō tō mātou mau ʻenemi ānei? Teie te pāhonoraʻa i pāhonohia mai, teie tiʻa te ʻohipa tā ʻoe e ʻite mai nei, teie taʻata, roto i te hanahana taʻa ʻē, e ʻere. E haere mai rā vau ei raʻatira nō te nuʻu a Iehova. E ui ia, te uiraʻa e te marae. ʻO vai teie e raʻatira nō te nuʻu a Iehova? ʻO vai paʻi ia te raʻatira nō te nuʻu a Iehova? Terā, e parau ra te mau tātararaʻa, ʻo Ietu iho ia. E riro paʻi tātou parau, ʻaita, nō te faufaʻa tahito hoʻi terā. ʻAe? Nō te faufaʻa tahito hoʻi terā parau, e aha paʻi ia Ietu i ō mai? ʻIa roaʻa nei tā mātou te Ioane i te pene 1, i te ʻīrava 1. I vai na te roto i te mātāmua. Mātāmua. I te Atua ra hoʻi te roto, ʻae? I vai na te roto. I te Atua ra hoʻi te roto, e ʻo te Atua hoʻi te roto. E ʻo vai taua roto ra, i te ʻīrava 14, ʻae? I te hea mai, tamaiti a te Atua, tei fānauhia mai te fenua nei, i roto i te ʻīrava 10, Ioane pene 1, ʻīrava 14. Te parau ia nō Ietu. ʻO Ietu i vai na ʻoia i te Atua. E te mea, nō te mea ʻoia te raʻatira o te nuʻu, ʻo Mihaela iho teie. Mihaela. Terā, ʻia parau ra tātou parau nō Mihaela, Mihaela. E hoʻi mai ia i roto i te parau tā ʻApotarupo, te pene 12, tē parauhia ra, te ʻaroraʻa o Mihaela, e taua teie ra. Nō reira, i au tā tātou tumu parau o te hepetoma nei, te ʻaroraʻa i muri mai i te mau ʻaroraʻa atoʻa. Tē ʻaro nei te taʻata i roto i teie nei ao. Terā nūnaʻa, terā nūnaʻa, terā pātireia, terā pātireia, tae roa mai i teie mahana, e te Nevada. E muri mai rā i teie mau ʻaroraʻa, tē hiroʻa ra nei tātou te tiʻaraʻa o te Atua, tē tiʻa atoʻa mai ra te Atua, nō te faʻatītīʻaifaro paha mau faʻanahoraʻa. Nō reira, e hoʻi nei tātou i te parau nā te Atua, ʻua māʻiti paʻi te Atua ia Iteraera. Terā ra tau. ʻO Iotua i terā taime, tē arataʻi ra ʻōna i teie nūnaʻa i Tanaana. ʻO Iteraera i teie mahana. ʻO Tanaana te hau faʻatuhituhia, Iteraera, ʻo terā ia fenua e ʻaro noa hia mai ra, tae roa mai i teie mahana. I terā taime, tē ʻite ra ʻo Iotua teie tiʻa. Haere mai nei. ʻO vai teie tiʻa? Te raʻatira o te nuʻu a Iehova, a te Atua. ʻO Ietu iho. Tae roa mai terā ʻaroraʻa i teie mahana. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe tātou, ʻia tuatāpapa tātou i te parau tupu ra i teie mahana, roto i te pae ʻau poritita, te pae ʻau o te nuʻu e haere atu. Manaʻo noa nei tātou ē, teie ʻaroraʻa te pae tino noa. ʻIa hiroʻa atoʻa rā, ʻia au i hiʻo roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou i teie hepetoma nei, ʻia hiroʻa atoʻa tātou, tae roa mai i teie mau ʻaroraʻa i teie mahana. Terā ʻaroraʻa i roto ia Mihaela e te teni, faʻahiti roto i te ʻāpī, i te ʻApotarupo, taua ʻaroraʻa noa ra teie e tae roa mai i teie mahana. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 14, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, e ʻere, i haere mai rā vau ei raʻatira nō te nuʻu a Iehova. ʻO vai te nuʻu a Iehova i teie mahana? Parau mau, e hiʻo nei tātou i te paeʻau raʻa pae vārua, te nuʻu ia nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria a te Atua mana hope. Taua parau nō reira te Pīpīria, ʻaita e taui, e vai ʻōna, e vai tae roa atu i tō Iesu hoʻiraʻa mai. ʻĀreʻa rā, mau hoa here, te tahi manaʻo atoʻa, ʻite noa ai tātou te mau hepetoma tupu ra, ʻaroraʻa ia Iteraera. ʻO vai Iteraera? ʻO vai paʻi Iteraera i te pae tino? E ʻere ānei te nūnaʻa tā te Atua i tapu ia Aperahama, e vai ʻoe e a muri noa atu. E vai ʻoe e tae roa atu i hōʻē tau. Nō reira, mai te peu tē vai noa ra ʻo Iteraera i teie mahana, ʻia hiʻo anaʻe tātou, terā ʻaroraʻa mai te mea tē hinaʻarohia ra e haʻamou te nūnaʻa o Iteraera, tē hinaʻarohia ra e faʻaʻore i te parau nō te Atua mana hope ʻo Iehova. ʻĀreʻa rā, haʻamanaʻo tātou te raʻatira nō teie nuʻu, ʻo Iesu Mesia iho, i vai na, ʻoia i parau na, i vai na vau. ʻO Iesu iho teie raʻatira e tiʻa mai nei i mua ia Iosua, e nā Iesu e arataʻi te ʻaroraʻa. E ʻite atoʻa tātou ia Iosua, ia Iteraera. ʻUa taupupū tōna te tahi taime i roto i tāna ʻaroraʻa. ʻUa papaʻi atoʻa hia ʻōna. Teie mahana tē ʻite atoʻa ra te tahi taime tē topa ra ʻo Iteraera, mai te tahi taime ra te mau temeio tā te Atua e faʻatupu, nō te faʻaora faʻahou mai ia Iteraera. E rā Iteraera, ʻua tiʻa faʻahou mai i teie mahana e nūnaʻa rahi. E tē ʻaro nei te mau pātireia atoʻa ia Iteraera. Te tahi pae nā roto i te ʻaroraʻa tamaʻi, mai te tahi pae nā roto i tā rātou mau faʻaotiraʻa. Mai te mea rā ʻo Iteraera i teie mahana tē faʻahapahia ra ʻo Iteraera i roto i tāna mau ʻaroraʻa i te pae tino nei. Moʻehia ra e tātou te Atua tō muri mai i te ʻaroraʻa. Te tahi manaʻo, Nevada. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, e Sam, ā, nō te reira mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra. ʻOia, māramarama maitaʻi hoʻi tātou e teie nūnaʻa Iteraera, ʻua māʻitihia ʻōna e te Atua, tae tōna auraʻa, i roto i tāna mau ʻaroraʻa atoʻa, e ʻere nā rātou iho i ʻaro, nā te Atua rā. E aha rā tā rātou tuhaʻa e au ʻia rave, e au atoʻa paʻi Iteraera ʻia rave i tāna tuhaʻa, maoti rā, i te faʻaroʻoraʻa i te faʻaueraʻa, e i te auraroraʻa hoʻi rātou i te Atua. E riro ia te faʻanahoraʻa i roto i te ʻaroraʻa e manuia ai. E ʻite paʻi nā te Atua noa e rave, e au atoʻa rā tamariʻi Iteraera ʻia auraro i te mau faʻaueraʻa atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai. E te ʻorometua Manate, e tau meneti riʻi noa e toe ra i mua ia tātou, ā? E hōroʻa atu e te tahi manaʻo pūʻohuraʻa ia ʻoe ra, nō teie tuhaʻa nei, ʻoia hoʻi te parau nō te ʻaroraʻa, te ʻaroraʻa i muri mai i te mau ʻaroraʻa. E aha te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe nehenehe e hōroʻa mai, e i tauturu ai hoʻi ia tātou, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua i hinaʻaro nei e hōroʻa mai ia tātou nei? Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi, e kē rā tātou, i roto i mau parau tā tātou e tuatāpapa nei. Tē faʻahitihia ra te manaʻo ē, e ʻaroraʻa teie i roto i te mau ʻaroraʻa atoʻa. Tōna auraʻa, e hōhoʻa nō teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou nō teie mahana, nō te faʻahitihia, nō te faʻaʻite ia tātou ē, teie paʻi ʻaroraʻa tā Iosua i faʻaruru atu, e ʻaroraʻa teie nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, i roto i te mau ʻaroraʻa atoʻa, Teie ia te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou. I te parau mau i teie mahana, ē? Tē faʻahitihia ra ē, tē ʻaro nei tātou i te tahi mau mana. E ʻere rā mau mana taʻata, mau mana rā i te pae vārua. ʻUa ʻite tātou ʻo vai te reira, ē? ʻO te ʻenemi ia o te Atua nā mua roa, Tātane tōna iʻoa, e nō te mau feiā atoʻa e aha, e auraro nei ia Ietu Metia. Hinaʻaro atoʻa e haʻamanaʻo ia tātou ē, i roto paʻi i tā tātou puta Exodo i te pene 14, e te ʻīrava 14, tē faʻahitihia ra ē, nā Iehova hoʻi e ʻaro i tā ʻoutou tamaʻi, e pārahi noa ʻoutou. Tōna auraʻa, ʻeiaha tātou e paraparau, e auraro noa tātou, e tūtonu noa tātou i tō tātou mata i niʻa i te Atua. Nō te mea, tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Paulo i roto i te Roma i te pene 8, e te ʻīrava 31, ē, mai te peu i te Atua tei ia tātou ra, ʻO vai ia te taʻata e nehenehe e ʻaro mai ia tātou? Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, teie tumu parau nā tātou, i roto i tō tātou mau oraraʻa atoʻa, ē? Tē ʻaro mai tātou, e ʻere nō Iotua anaʻe, mai ia tātou atoʻa. Mai te mea ra ē, tē piʻi faʻahou ra te parau a te Atua, tē piʻi faʻahou ra i te mau feiā atoʻa e pārahi nei i roto i te Atua, e ʻere nā tātou e ʻaro, nā te Atua rā e ʻaro nō tātou, nō tōna maitaʻi, nō tōna hanahana. Nō te mea ʻua ʻite tātou ē, ʻua ʻite te Atua ē, ʻaita e rāveʻa i roto i te taʻata, noa atu ē e moihaʻa tamaʻi tāna, noa atu ē e mea pūai tāna mau raveraʻa. ʻUa ʻite rā tātou, i muri mai te reira, ʻo te Atua anaʻe te nehenehe e ʻaro. E ʻua ʻite tātou i te ʻohipa tā te Atua i rave, ā, i roto i te oraraʻa o Iotua, tae noa atu i tōna tāvini ia Mōte, e te vai atu ā, e te vai atu ā. Nō reira, te tahi ā, te tahi haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa nō tātou i teie poʻipoʻi, maoti rā tō tātou ia auraroraʻa. Ā? Tō tātou auraroraʻa. Tē piʻi nei te Atua ia tātou tātaʻitahi, ʻia aha? ʻIa haʻamoʻa ia tātou, e ʻia pārahi tātou i roto i tāna mau arataʻiraʻa. E ʻere nā roto i te tahi mau arataʻiraʻa i te pae taʻata, mea nā roto rā i te aha? Mea nā roto ia i te vairaʻa, i te vairaʻa o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa e tiʻa ai. Nō reira, terā ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa tāʻu e tāpeʻa mai nei i roto i tā tātou tuhaʻa mātāmua nō teie poʻipoʻi, nō te faʻaitoitoraʻa ia ia tātou, faʻaitoito atoʻa ia i tō tātou mau taʻata tupu, tae noa atu i roto i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa tā tātou e rohi nei i teie mahana. Terā rā, haʻamanaʻo tātou ē, mai te peu e faʻanaho, e auraro tātou i te Atua, e riri rahi tō te ʻenemi o te Atua ia tātou. Terā rā, ʻeiaha tātou e haʻataupupū, haʻataupupū i tō tātou feruriraʻa. Tē piʻi ra te Atua ia tātou ē, pārahi noa mai ʻoe i muri mai iāʻu, ā, tiʻaturi noa mai ʻoe iāʻu, ʻeiaha ʻoe e haʻuti noa aʻe, ʻeiaha ʻoe e parau noa aʻe i te tahi mau parau, e nehenehe te ʻenemi e haru ia tātou, ā, e ʻaro ia tātou. Nō te mea ʻo vau tō ʻoutou raʻatira, ʻo vau ia tō ʻoutou taʻata e manuia ai tā tātou faʻanahoraʻa. Nō reira, terā ia, Nevada, te tahi manaʻo. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Manate, nō te mau manaʻo pūʻohuraʻa. E tē ʻite ra tātou, i roto atoʻa i tō tātou oraraʻa i teie mahana atoʻa, e vaiiho tātou nā te Atua e ʻaro i roto i tō tātou oraraʻa. ʻAita tātou e manuia, mai te peu ʻaita te Atua e pārahi i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te mea, tē vai noa nei ā tā tātou ʻaroraʻa i teie mahana nei, i te ʻenemi rahi o te Atua. Ora, māuruuru maitaʻi e hoa here mā, māuruuru maitaʻi i tō tātou ʻāpeʻeraʻa mai i te faʻanahoraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei. Fārerei ā tātou ānanahi i roto i te tahi haʻapiʻiraʻa nā tātou. Nō reira, hou tātou e taʻa ʻē roa atu ai, e faʻaoti atu ai tō tātou pureraʻa. Māuruuru ā e tō mātou Atua, nō te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou, ʻei tauturura'a hoʻi e faʻaitoitoraʻa ia mātou, maoti rā ʻia auraro mātou i tā ʻoe faʻanahoraʻa, i tā ʻoe mau ture, e hōroʻa mai mātou i reira, ia mātou e manuia ai i te mau mea atoʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, haʻamaitaʻi ia rātou i faʻaroʻo mai tā ʻoe mau parau, e tauturu atu ai rātou i te peʻeraʻa ia ʻoe, tō mātou Atua. Tā mātou ia pure, faʻaʻore mai ai tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora mau. ʻĀmene. ʻĀmene.